Тахан лекци яхар, хьалхара лекци я вай. ДӀаяхача шера дийнахьа вӀалла лекци оал цох, дӀабелла да хьалха доаккхаш, вай дӀадоладу хӀама. Тахан вай лекци я ер, тахан лекци яхача вайна хьехам бе венав вай Шолжа-ГӀалий имам Зугани яхаш Мухьмад. Шолжа-ГӀалий имам. Имам. Мухьмад ладувгӀа да, Мухьмад ший беш хьехам, цӀагӀа ма дийгӀа саг, дукха йолча хана Мухьмад волча оалаш, аз дукха се увцар. Хьехам хоза ба Мухьмад хетар, кӀезига мукъа иман долаш вола саг ва, дага ца тохаш, из хоза. Мухьмад, Даьла раьза хилва хьона, вена со ладувгӀа да вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. Шоана Даьла раьза хилва, вай ший болх вӀашагӀделла, белхал керте латтадеш, хьунул деш, ер болх дахьаш бола кагийча наха Даьла раьза хилва, Даьла раьза хилва. ТӀаккха ер беркате болх ба, ер тахан эшаш болх ба, аз вай Ӏомадеш дола хӀамаш Ӏомаде. Хьалха вай цӀагӀа, вай улица тӀа, ара, массанахьа ер хӀама лорадеш, хьехаш хиннад. Тахан дӀадаьннад ер, боккхий нах дӀабаларца, ер хьехар дӀадаьннад. Аз вай Ӏомаер теори санна хӀама да. Хьалха ер теори иштта Ӏомайицар Ӏа ховш, хьехацар, амма бакъда массарашта ховра вайнаьха Ӏадаташ, гӀулакхаш, эзделаца дувзаденна хӀамаш. ХӀана ховра аьлча, дас, нанас, даь-дас, даь-вошас массаза хьалха доахар уж. ВаллахӀи, да, даь-да веце, хьо улица тӀа араваьлча, цу улица тӀа вагӀаш, юрта тӀа вагӀаш волча воккхача сага из хьатӀавийя, хьавел кӀен. Хьан ваха, хьан яхаш ва со, хьо чӀоагӀа дикача даь-воӀ ма вий, эздий тайпа ма дий шун дар. Хьале хӀама иштта хила йиш яц хьона, ер иштта хила деза хьона, яьхад, нагахь санна цо зӀамсаг гӀалат даьнна дале, из гӀалат цунна, фу дар Ӏа даьр аьнна, тӀехьа ца тохаш, цунна оттар ца еш, из човха ца веш, иштта дӀаоалаш хиннад. Хьажал, ер хӀама деш хилац. Иштта де йиш яц хьона, ер вешта де деза хьона аьнна, цо харцахьа даь долаш дола хӀама хьанийсдеш хиннад цунна хоза. Из хоаставе, цун да а хоаставе, цун тайпа а хоаставе, иштта хьалха вай дахаргахьа, леларгахьа ер эздел, гӀулакх, Ӏадаташ дӀахьехаш хиннад. Тахан из хӀама вай кӀезига-дукха юхадаьннад, дикка юхадаьннад. Цудухьа тахан ер болх чӀоагӀа беркате, маьл болаш болх ба, хӀара юрта хила безаш бар ер, хӀара района меттел, хӀара юрта хила безаш болх бар ер. ТӀаккха кӀезига даьр хургбар ер. ТӀаккха тахан аз хьоахадергдар, аз сога хьоахаде аьннар боккхагӀбараш лархӀар, да-нана лархӀар да. Да-нанацеи боккхагӀчарцеи долаш дола гӀулакх. ТӀаккха да-нана Дала Къуръан чу чӀоагӀа вайна бехке лаьрхӀа, вайна яхар бусалба наха. Бехке лаьрхӀа, чӀоагӀа деза лаьрхӀа долча халкъа юкъера цхьа дакъа да да-нана яхар, даьй-ноаной. Цу юкъе даь-да воагӀа, даь-нана йоагӀа, наьн-да воагӀа, наьн-нана йоагӀа, вай да-нана аьлча, уж берригаш даьй-ноаной цу юкъе боагӀаш да. Къуръан чу 114 сурат да. Шоана ховш хургда ма дий из, хьехаш ишколе а, хьужарешка а, 114 сурат, 114 да из. Цу 114 сурата чу ийс сурат да да-нана мутӀахьа хилар, даьца-наьнаца ӀотаӀа хилар, дас-нанас яхар де дезаш хилар вайна хьалхадоаккхаш аяташ даьхкад. Хьал, 114 сурата чу ийс сурат. Дала цу чу из да-нана хьоахадаьд, царна мутӀахьа хила аьнна, тӀаккха мел важный, мел чӀоагӀа деза, шийца теркам лаца безаш да да-нана цо хьахайт вайна. ХӀанз дола аяташ аз белгалдергда шоана. Къуръан чу даь-наьна хьакъ дувцаш десса аяташ хьоахадергда вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бакъара яхаш дола эггара доккхагӀа дола сурат да, шоллагӀа дола Фатихьа да, Даьла, цунна тӀехьа доагӀа сурат да из. Цу чу хьоахадаьд Дала: وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدوا إلا الله وبالوالدين إحسانا. لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا. بالوالدين, валидайн яхар да, да, нана да, даьй-ноаной ба уж. Ихьсан яхар тӀех дика хилар да из царца. Уж Дала укх сурата чу, хӀанз укх аята чу йоах, иштта да Бани Исраилашка ший ийца чӀоагӀо ютт цо, цу ийца чӀоагӀо малагӀа яр аьлча, АллахӀ воацар кхы даьла ва ма алалаш, хӀана аьлча цу хана даьлаш дукха беш хиннаб. ХӀанз уж бани Исраилаша цар фу даьд аьлча, дошо Ӏасилг хьадаь, ер тха Даьла ва аьннад цар. Масала, санна хӀама хиннад Къуръан чу, хьоахадаьд из. Ӏарбаша топпара, кхерах цхьа хӀама хьаийя, ер тха Даьла ва оалаш хиннад. Ер тха Даьла ва, хьал ер ва тха Даьла. Доккха хӀама деций из? Вай тамаш е тарлу цу Ӏамална, иштта хул цу гӀанах. Хьа а бий, из боагӀа баьле, из санна цхьа хьаяь хӀама латташ хиннай, ер тха Даьла ва оалаш хиннад. ХӀара тайпано деш хиннад из санна дола хӀама. ХӀара юрто деш хиннад из санна дола хӀама. Дала йоах хӀанз цига: аз царца чӀоагӀо йир йоах. Даьла, АллахӀа мара ма алалаш Даьла ва, цу АллахӀа мара ламаз ма делаш, цу АллахӀа мара мутӀахь ма хилалаш. А цар фу деш хиннад? Цунна ламаз деш хиннад. Ӏасилг хьаийя, кхерах цхьа хӀама хьаийя, жӀар оал вай цох, жӀар, идол. Цунна Ӏибадат деш хиннад цар, Далла из бола хӀама бе аьнна. Цул тӀехьа йоах Дала цох дӀа а хетта: даьца-наьнаца тӀех дика хилалаш, чӀоагӀа дика хилалаш, чӀоагӀа лерхӀам беш хилалаш даьца-наьнаца. ТӀаккха шоллагӀа йола метте, Нисаъ яха сурат да, цу чу Дала йоах: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا». Юха тема малагӀа я аьлча, Дала ше цаӀ велаш йоах, кхы Даьла ва ма алалаш цхьаккха хӀамах. Цул тӀехьа, цунна тӀехьа йоах Дала: даьца-наьнаца чӀоагӀа дика хилалаш, дизза хоза гӀулакх леладеш хилалаш, дизза мутӀахь хилалаш даьна-наьна йоах. Ламаз хьоахадаьд цо, кхыдола хӀама хьоахадаьд цо, Дала ше цаӀ вар хьоахадаьд цо, ше мара Даьла ва аьле тӀа ма деш, ше мара Даьла ва ма ала йоах АллахӀа, цул тӀехьа даьца-наьнаца дика хила йоах. Даьца-наьнаца чӀоагӀа дика хила йоах, ихьсан яхар, цу деший фу маӀан да аьлча, тӀех дика хилар. Цхьаккха боарам боацаш дий, даим массаза а даьца-наьнаца дика хилар. Да-нана дика дале, во дале, ламаз деш бале, деш беце, бусалба бале, кераста бале, дика хила йоах царца. Кхыметтел дин доацаш болаш бола нах бий вай, тӀехьа ха хуле хьадисашка, Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, доагӀа из, царца дика хила, царна лерхӀам бе, царга хьажа, цар дуненгахь де аьнна хӀама хьаде, масала, из бусалба веце, цо хьавола ер хӀама хьаде, хьавола укхаза ер хӀама дӀадаккха, е укхаза ер кӀоарга баккха, хьавола укхаза ер болх хьабе аьнна, цо аьнна долаш дола хӀама хьаде декхарийла йоах дезалхо Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бусалба веце, кхыметтел. Иштта чӀоагӀа ва да-нана бехке. ТӀаккха Анъам сурата чу йоах. Цу чу юха доагӀа: «ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا». Юха тема малагӀа я аьлча, Дала йоах: со воацачунна Даьла ва ма ала. Со воацар Даьла ва ма ала. Кхычох Даьла ма велаш, даьца-наьнаца чӀоагӀа дика хилалаш. Хьал ши хӀама цхьатарра доагӀа цу чу. Массаза ше цаӀ вари, даьца-наьнаца тӀех дика хилари, ше цаӀ вари, даь-нана даим мутӀахь хилари, уж ши хӀама даим хетта доагӀа Дала. ТӀаккха юха диълагӀа йолча метте, Исраъ сурата чу: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». Юха тема малагӀа я аьлча, ше мара Даьла ма ала, шийна мара Ӏибадат ма делаш йоах, Даьла ва аьле, Ӏибадат шийна мара ма делаш, даьца-наьнаца юха тӀех дика хилалаш йоах. ТӀаккха дӀахо из къамаьл дӀадаьхдаьд Дала у аята чу: «إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف». Дала йоах: хьо дийна висача, хьа да-нана дийна дисача, уж къа лургда, е цу шиннех цаӀ къа лургда, хьо воккха хургва йоах. Вот уж иштта къа бенна хьа да-нана биса бисача, цу заман кхаччалца уж Далла баьха баьхтача, къа баллалца, е царех цаӀ баьхтача, хьо дийна волаш хилча цу заман чухь, Ӏа царга, боккхалаш дий, халхул нах, воккха саг, йоккха саг, царна дукха хӀама эшаш хул. Вай санна мича уж са дац, низ бац, могаш боацаш хул, хӀама лазаш хул. ТӀаккха цар хьавола оалаш, из лаьча, хьавел кӀаьнк, хьакховдадел из. ТӀаккха вайна хетт, ше хьаэца мегац цо из аьнна. Из ма хеталаш йоах. Цо мел аьнна долаш дола хӀама цу дас-нанас къа беннача хана, уж могаш боацаш, боккхий болча хана, хьаделаш йоах, уффай ма алалаш йоах. Уффай оалий вай, уффай ма кӀордадаьдар, уффай маца кхоачалургда ер, уффай дӀавар ма гӀо де, со мича вода, со мича вогӀийта оаш, дӀабараш ма бохийта аьле, дас-нанас цхьа хӀама ма де аьлча, дас-нанас цхьаннахьа вай ца дахийтача, цхьаннахьа ловза, сакъерда, е салаӀа, е кино хьажа, е кхыдолча гӀулакха, е новкъостий болча дагӀа вай дӀа-хьа ца дахийтача, вай ниӀ тӀаетташ, уффай яхаш, когаш Ӏобетташ, раьза доацаш, мухӀажеш, хӀамаш леладой вай, из ма леладелаш йоах. Хьал Дала ясным текстом хьааьннад из. Переносный смысл йоацаш, прямым текстом оал цо, цу дешашца хьааьннад цо. «ولا تنهرهما». Иштта царна халхургдола дош ма алалаш йоах. «وقل لهما قولا كريما». Иштта лерхӀаме долаш, царна мегаргдолаш, цар дог хьестаргдола къамаьл мара ма делаш царга йоах. «واخفض لهما جناح الذل», геттара царна хьалхашка, «من الرحمة», геттара ӀотаӀа хилалаш царна, йоах. Деррига хьадеш хьадал, дас-нанас вай мишта хила деза. Уж боккха хилча, уж къабалча, царца вай леладе дезаш дола гӀулакх. ТӀаккха кхыдолча сурата чу Марьям яхаш дола сурат да ер, Марьям Ӏийса пайхамара наьна цӀерагӀа десса сурат да ер. Цу Ӏийса пайхамара шийга вахьи дессача хана, шийх пайхамар ваьча хана, из хоам дӀабеча хана, шийна Дала даь дола дика дувцаш, йоах: «وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا». Шийна Дала даь дола дика, шийна Дала даь дола амар дӀадувцаш, йоах: «وبرا بوالدتي». Ӏийса пайхамара да хинна вац, да воацаш ваьв из. Да воацаш яхаш, Дала цун наьна Марьяма дезалхо кхувргволаш амар даьд, Даьла низаца деррига хӀама хургхилац, Даьла низаца цхьаккха хӀама дац хила йиш йоацаш дий. ТӀаккха из маьре ягӀа йоацаш а, цун маӀа сага валла гарга ягӀа йоацаш а, хӀай, цун кера чу дезалхо хьахиннав. Вай Ӏадата мишта да, кхалсаг маьре ягӀий ма хиннадий, шариӀата иштта хул дезал хилаций. А Ӏийса мишта хиннав аьлча, Адам пайхамар мишта хиннав? Лаьттах хьаваьв, топпарах хьаваь, Дала са чу а делла, иштта хьадийна хилтав. Цун е да вац, е нана яц. Из эггара хьалха Дала хьакхелла саг ва лаьттагара, эггара хьалха хьаваь ва из. Цул тӀехьагӀа цун пӀендарах Хьава а яь, цул тӀехьагӀа царах мар-сесаг а даь, дезал вай дунен чу доалаш санна, вай вежарий, йижарий дунен чу доалаш санна, иштта хьаенай тӀехье. Ӏийса пайхамар из вай санна Ӏадата дунен чу ваьнна, хьахинна вац кера чу. Из Дала Жабраил малейк дайта иштта амар даьд. Цул тӀехьагӀа Марьяма дезалхочох кхийнай, цул тӀехьагӀа ший ха яьлча Ӏийса пайхамар дунен чу ваьннав, дунен чу ваьнна зӀамига бер, дунен чу даьнна из бер долаш, из къамаьл деш хиннав. Боккхача наха санна къамаьл деш хиннав, Дала цунна денна хиннад из. Вот из къамаьл ше хьадеш, из йистхулача хана цо аьлар: وبرا بوالدتي, сай наьнаца дика волаш ваьв со Дала, аьнна. Наьнаца. Да хӀана хьоахавац цо, хӀана аьлча цун воацандаь да. Да хинна вац цун. Цудухьа нана мара хьоахаяь яц из. ТӀаккха ялхлагӀа дола сурат да, да-наьна гӀулакх десса долаш дола, цар хьакъ дувцаш дар. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Оаха васкет даьд, йоах Дала, оаха шуга васкет даьд, адамашка васкет даьд, оаха даьца-наьнаца чӀоагӀа дика хилалаш, Ӏимерза хилалаш, царна мутӀахьа хилалаш. وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Цхьан метте Дала юкъера даьккхад вай царна мутӀахьа хила йиш йоацаш. Из малагӀа моттиг я аьлча, нагахьа санна тахан вай дина йоацаш саг йоалаю, масала, вай моллагӀча бусалба сага из. МоллагӀа бусалба сага из. Вай къаман, кхыча къаман хилац. Эрсий йоалаяьй цо, дин доацаш. Йоалаяьй аьлча, масала, дезалхо хиннав цар. Бакъо яле а, эце а. ТӀаккха из дезалхо да бусалба волаш, нана бусалба йоацаш хьалкхувш вий из? Цу нанас дика хила везаш ва из. Бусалба веций, цу нанас дика хила веза, цунга хьажа веза, цун дог хьаста деза, цун гӀулакх де деза, амма бакъда Дала йоах: цо ший да хьаэца хьога, оале, ший да малагӀа да, цун доаца дин да из, то есть бусалба ма хила, ислама чура хьааравала, хьо хьай да санна ислама ахӀло ма хилалахь, хьо бусалба ма хилалахь, хьо тхо санна, масала, насара, насара христианех оал вай. Христианаш бий цар, насара оал, да, жӀарг долаш, книз йолаш, церкви йолаш моттиг йий вай, уж христианаш ба, насараш оал вай цар. Вот тха динах хила веза хьо цу нанас аьлча, из ма делахь, йоах Дала. Ала, хьабелгалдувц Къуръан чу. Нагахьа санна цу кхыча динах волаш, нийса доацаш, кегаденнача динах, кераста динах волча хьа дас е нанас ший да хьаэца, оале, бусалба дин чура аравала, оале, цу метте а, из са де бакъо яц, да. Амма бакъда цунна цу метте эгӀазваха, яппар а яь, кулгаш Ӏобетташ, мухаш еш, чуха еш, из хӀама ма леладелахь, йоах Дала. Хьо кераста саг я, хьо бӀеха саг я, Ӏа сога мишта оал, дин чура аравала яха къамаьл ма делахь цунга, йоах. Просто цо яхар хьа ца деш, са бакъо яц е дин диц, со декъаза вала йиш йолаш вац, со Дала декъала ваь, Дала дика даь ва со, е дин сона далац. Хьо юкъе дин чу хьача лезар ала мегаргда, хоза къамаьл де деза, но човхам е, цо яхар хьа ма де, йоах цу метте. Кхийтарий шо, ала, исключение юкъера даьккха метте, малагӀа я. Дала къоастам белгалбу вайна. Цо из хӀана аьнна белгалдаьд аьлча, вайна хетар гӀо де, из да-нана иштта чӀоагӀа бехке дале, иштта чӀоагӀа бехке дале, тӀаккха е нийса долаш дола дин хьа ца эцаш. Аз тахан дукха бий вайна эрсий иман долаш, Европе дукха ба иман долаш, беций, цар дай-ноаной католикаш ба, христианаш ба, кхыдолча дин чу ба, е вала дин доацаш ба. Уж дезал бусалба дин чу хьачубул, тӀаккха бусалба дин чу хьачубаьлча, Къуръан цар дийшача, Къуръан чу хьо да-нана ма чӀоагӀа бехке дувц. Са да-нана сона эгӀазбаха ба, са да-нана со ца везаш ба, аз дин хьатӀаэцар бахьан долаш. Е дин юха да, сай да-нанас яхар деш бакъахьа да аз аьнна, вайна керта чудоагӀа доландаь, Дала йоах: «А, цхьа моттиг я шоана дас-нанас яхар шоана де бокъо йоацаш». Из малагӀа я? Хьо бусалба вале, Ӏа бусалба дин хьаийца дале, цар хьо цу дина чура юха хьааравехаш вале, юха хьатӀавехаш вале шоай харц дина чура, то есть юха кераста хила везаш вале, из къоабал ма делахь, йоах. Вай кегадоацаш, вай шекдоацаш Дала цига хьааьннад, из хӀама де бокъо яц шоана, из ма делаш. Оаш дой цига, со эгӀазлургва шоана, йоах Дала. Шо мишта хила деза? Бусалба хила деза, уж хьачубеха беза. Хьа дӀахо мел долча гӀулакхашка царна мутӀахьа хилалаш. А вай Пайхамар венача хана, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Ӏарбий да-нана чӀоагӀа лоархӀаш хиннаб, да-нана чӀоагӀа лерхӀаме хиннаб царна. Тайпа хиннаб царна лерхӀаме. Тайпан воккхагӀвар тхьамада оал, тайпан хьалхаваьккхагӀвар. Из чӀоагӀа лерхӀаме хиннав царна. ДукхагӀбараш, из шоай да-нана бахьан долаш иман ца дуллаш Ӏеш хиннаб. Дас пурам луш хиннадац, нанас пурам луш хиннадац, цар оалаш хиннад: «Аз мишта дулл иман? Са дас сона пурам ца далаш, са нанас сона пурам ца луш». Цига уж Дала Къуръан доссад, Къуръан чу аят доссадаьд цу хьакъехьа. Шоашка иман дилла аьлча, бусалба да хьатӀаэца аьлча, шоай кераста да дӀа а хийцаш, цхьа жӀаргаш ма хиннадий латташ, е Даьла хиннав укхо, е Даьла. Цхьан КаӀбаче, КаӀба бакъ ма яйнай шоана интернета чу, телевизора чу. Цхьан КаӀбаче 360 жӀар латташ хиннад, даьла латташ хиннад, царга хаьттача, цар даьлаш хиннаб уж. Укхаза дехьа-сехьа массанахьа хьалйиза хиннай из, хӀара саго, хӀара тайпано ший-ший жӀар хиннад хьачубаьларца Ӏибадат деш. Мел дукха хиннаб цар даьлаш. ТӀаккха цу динагара хьа а дийрзе, иман дилла, ислам хьаэца, Пайхамара тӀехьа доал, Пайхамарах «РасулуллахӀ» ва ала, АллахӀ цаӀ мара вац ала аьлча, дас-нанас тхона пурам луц яхар дукхачар. Цига Дала из харц да шоана аьннад. Дин хьатӀа ца эцар, да-нана мутӀахьа хинна, дин хьатӀа ца эцар харц да шоана аьннад. Шо декъаза дергда шоана аьннад. Шун да-нана динах беце, цу метте мутӀахьа ма хила, дӀахо мел долча метте мутӀахьа хила. ТӀаккха вай дай-ноаной бусалба ма бий, вай царна массаца, массанахьа а доккхалча а, саг йоаллача а, бу даьлча а мутӀахьа хила дезаш да вай даьш-ноаношта. Иштта бехке ба вай эггара боккхий наха, вай лархӀа безараш вай дай ба, вай ноаной ба. Вай даь дай ба, наьна дай ба, ноаной ба иштта. Иштта моттиг я. ТӀаккха ер вай хьадийцар Къуръан аяташ дар. Къаьстта даь-наьна бехк, даь-наьна лерхӀам лувцаш. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, сахьихь долаш дола хьадисаш иштта дукха доагӀа. Да-нана мел бехке да аьнна. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла салам-моаршал хилда цунна, аьннад, Бухарес доаладу Пайхамара хьадис: «ألا أنبئكم بأكبر الكبائر». Доккхий къиношта юкъе эггара доккхагӀдараш, эггара ийрчагӀдараш, эггара дегазагӀдараш малагӀаш да хой шоана аьлча, кхоъ да шоана, аьлар Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. МалагӀаш да уж аьнна аьлча, АллахӀах хьо цаӀ вац Даьла, даьлаш дукха ба, Ӏа алар да. Уж даьлаш дукха ба яхар ширк оал цох. Саго Даьла цаӀ вац, Даьла шиъ ва оале, кхоъ ва оале, бӀаь ва оале, башха дац. Цхьаннетар из воале, цхьаннетар из ваьлча, шиъ ва яхар, бӀаь Даьла ва яхар цхьатарра ва. Укхо ши Даьла ва йоах, вокхо бӀаь Даьла ва йоах. Из бӀаь ва яхар, шиъ ва яхар цхьатарра Даьлаца ширк деш. То есть ширк яхар да, Даьла цаӀ вац яхар да. Из Даьла ва, но дукха ба йоах цо. Цхьаболчар Даьла вац ма йоах, Даьла яхаш йола понятие яц йоах цар. Даьла яхаш дола хӀама дац, вай иштта хьахиннад, вешта хьахиннад яхаш, из кхыйола тема я. А цхьабараш ба Даьла ва, но цаӀ вац Даьла, даьлаш дукха ба, иштта яхараш ба. Вот из эггара доккха долаш дола къа да шоана. ТӀаккха цул тӀехьагӀа: «وعقوق الوالدين», даьца-наьнаца къиза хилар, во хилар, бирса хилар, царна мутӀахьа воацаш хилар. Из да шоана йоах. Хьал мишта оттадаьд. ТӀаккха Къуръан аяташ дешача хана Даьла цаӀ вари, даь-наьна мутӀахьа хилари цхьатарра доагӀа. Деррига аяташка, эггара хьалха Дала со цаӀ ве йоах, со мара кхы Даьла воацар теша, со мара Даьла ма ала. Цул тӀехьа цо дӀахетта йоах, даь-наьна мутӀахьа хила. Да, Пайхамара ший хьадисашка, сахьихь долаш долча хьадисашка йоах: эггара доккха дола къинош, эггара хьалха Даьла цаӀ вац, Даьла шиъ ва е кхоъ ва алар да шоана, цул тӀехьа даьца-наьнаца къиза хилар да шоана. Из моттиг белгалйоах цо. А цул тӀехьа кхоалагӀдар хьадоаладир цо, цига чу из харцо ювцар да шоана, аьлар цо. Харцо сага тӀакхоллар дий, харцо ювцар, харц тешал дий. Масала, укхо е бӀеха хӀама, е харц хӀама даь доацаш, даьд аьнна, укх сага из тӀакхоллар дий, из да, аьлар цо. ТӀаккха кхыча метте Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, дийцар шийга цхьан асхьабас хаьттача. Бухарес хьадоаладу из, сахьихь долаш да хьадис. Цхьан асхьабо хаьттар: «أي الأعمال أفضل؟» Эггара аз хьайча маьл дукхагӀа сона лургболаш дола Ӏибадаташ малагӀаш да, аьлар цо. Маьл хургбола хӀамаш малагӀаш да. Пайхамара аьлар, عليه الصلاة والسلام: «الصلاة لوقتها», ший хан чухь ламаз хьадар да, ха ца йохийташ. Масала, делкъа ламаз ха яларий вай, малхбуза ламаз ха хьатӀаэтташ, цун ха чакхйоалий, цун ха мел я делкъа ламаза? Цхьа минот я, пхи минот я, ах сахьат да. Делкъа ламаза ха хьахинна ялача, оаш ишколе Ӏомадеш, шоана дин бохамаш тӀехар малагӀа да? Малх сигали юкъе кхаьча, Ӏайха яхача хӀаман эндара эггара лоацца ялача, цул тӀехьа юха из дӀаяхъяь, юл лужжа, делкъа ламаза ха хьахул, завал оалар вай цох, завал. То есть малх дӀатовш чубуза оалар, делкъа ламаза ха хьаэттар, цул тӀехьа из ха малхбуза ламаза хьаотталца дӀаяллалца. Ӏай лоаца хул из, хӀана аьлча ди лоаца долга. Аьхки яьха хул из. Вот из ламаза ха дӀаяллалца цу юкъе мича хана хьаде мегаш да из. Ха азан моллагӀа кхайкача хье сразу хьаде яхар дац, сразу а хьадой, дезагӀа да, дика да, цхьаккха цига чӀоагӀа дац, геттара дика да, хьалхара жамаӀатаца хилча. Но цига дувцаш дар малагӀа да, из ха чакхъяллалца а хьадар да из. Из ха дӀаяллалца а хьадой, дезагӀа дар, хьалха из Ӏамал ю хьона, шоллагӀа: «وبر الوالدين», даьца-наьнаца хьо чӀоагӀа дика, мерза, кӀаьда хилар да хьона, йоах. КхоалагӀа дар: «ثم الجهاد في سبيل الله», цул тӀехьагӀа бусалба дино кхайкадаьча гӀазота вахар да хьона, йоах. Из кхоалагӀа оттадаьд. Да-нана шоллагӀа оттадаьд, ламаз хьалха оттадаьд. Иштта дийцад Бухарес вай Пайхамара цӀерагӀа, عليه الصلاة والسلام, из хьадис. ТӀаккха вай Пайхамара уст йиш йолаш, Асмаъ яхаш. Пайхамара уст йиш яхар да, цун сесаг йиш яхар да из. Абу Бакра йоӀ йолаш, Абу Бакра йоӀ Ӏаишат, вай Пайхамара фусам-нана ма хиннай из, عليه الصلاة والسلام. Цун шоллагӀа йола йоӀ хиннай Асмаъ яхаш. Из Асмаи яри даьна йижарий хиннаб. Ноаной башха хиннаб цар. Ши сесаг йоалаяь хилча, мишта хул? Царна юкъе цар Ӏобаь дезал, даьна баь вежарий, йижарий оал, оалий, ховш ма дий шоана из. ТӀаккха цун нана иман дилла хиннаяц Асмаи. Цо йоах Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام, Бухарес хьадоаладу из хьадис. Иштта са нана со йолча яр дезаш я, со йолча эр дезаш я, яха дий, яха хьаена, яха со цунга хьажар дезаш я. Иман дилла яц из. Даьла цаӀ ва йоахац цо, хьа Пайхамар бакъ ва йоахац цо, Къуръан бакъ да йоахац цо, ислам хьатӀаийца яц, фу де деза са. Даьла Элчано аьлар цунга: «صلي أمك», хьай наьнацара наьна гаргало лораелахь, лелаелахь хьай нана, аьлар цунга. ХӀаьта ислам, хьо кераста йолаш я, нана, мишта бехке я из нана. Мишта бехке ба дай-ноаной, эггара хьалха, эггара лерхӀаме бараш уж ба. Цул тӀехьагӀа боккхий бараш лархӀар, из вай Ӏадатагахь да, вай иман диллалехь, вайна юкъе долаш хиннад, оаш моллагӀа вай нах. Цхьацца лаьца долаш дола дувцараш шоана хеза дале, оаш дийша дале, дукхача метте мел вай боккхагӀчарна лерхӀам беш хиннаб, из хьадоагӀаш да. ТӀаккха бусалба динца дужаш дий из аьлча, вай шариӀатаца дужаш дий из, воккхагӀвар лархӀа везаш дий вай, цунна лерхӀам бе безаш дий вай, къаьстта аьлча, Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, имам Бухарес хьадоаладаьд из ший жайна чу хьадис, Даьла Элчано йоах: «من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا فليس منا». Ва са уммат, йоах, вайна доагӀаш да из, вай цун уммат дале. Вай да ма дий цун уммат. Шоана юкъе моллагӀчо воккхагӀчун лерхӀам ца бой, сий ца дой, зӀамагӀчох къахеташ, цунна хьехар деш из веце, уж ши хӀама цох ца доале, فليس منا, из сох вац, йоах, из са никъ бац шоана, йоах, хьо сона тӀехьа вац, йоах, Даьла Элча. Хетарий шо, чӀоагӀа йоагӀий цо? Хьал. Йоах цо: воккхагӀчун лерхӀам беш шо деце, воккхагӀвар воккхагӀа лоархӀаш шо деце, е ер воккхагӀа ва аьнна, из воккхагӀчун Ӏа дӀадийдеш дола гӀулакх хьо дӀадеш веце, зӀамагӀа ва ер аьнна, цунна цхьа къахетам беш хьо веце, из шо бола шо гӀулакх хьох ца доале, хьо сох вац, йоах, хьо са наькъа вац, йоах, хьо са суннатах вац, йоах, хьо са ларах воагӀаш вац, йоах Пайхамара. ЧӀоагӀа дий къамаьл? ЧӀоагӀа да, Пайхамара хьадис да из, عليه الصلاة والسلام, Пайхамара къамаьл да из. Цо шийгара цхьа хӀама аьнна дац, Даьла амарца мара, Дала дӀаала аьлча мара. ТӀаккха из гӀулакх вай къамах, Ӏарбий къамах делла, ну, вайчул хьалха дӀадаьннад, вай дар хӀанз дӀадала долаш да, цар дар дӀадаьннад вайчул хьалха. ХӀана аьлча цивилизаци чӀоагӀа чу ма йоалла дий, дукха е кераста Ӏалам дий, вайна хьаюкъе ма доалла, сахах хувцалу къам. ТӀаккха тахан вай хувцалуш латташ да, хӀанз вай тӀехьа-тӀехьа боагӀараш дукха цу динца боаца нах дий, ди доацаш бола нах дий, цар Ӏадаташца дукха тара да вай, вай мос яр, вай барзкъа дар, вай цӀагӀара обстановка, вай къамаьл, кхаметтел, Царна дӀатарлуш латт вай. ТӀаккха, ну, из де вай бокъо яц, из де вай бокъо яц. Из деш латт вай, из хьадер бахьан долаш вай Ӏадаташ хувцалуш латт. Хьалха вай цу хӀамах гаьна долча хана, цу хӀамах вай гаьна долча хана, вай Ӏадаташ вай чӀоагӀа латтача хана, цу хана вайна юкъе из хоза гӀулакх, из мел дола хӀама лаьттад. ТӀаккха тахан вай из ца латтандаь, е болх вӀашагӀбелла, акхар а ха вӀашагӀ, е болх дӀахьош да вай, шоана ховргдолаш, шоана довзаргдолаш. ТӀаккха вай къамаьл тахан кӀезиг-дукха ер мел даь дале, е болх воккхагӀвар лархӀар, из Ӏамал шоана къахетам беш хьадийнад вай. ТӀаккха воккхачоа лархӀар мишта хиннад аьлча, цо а шоана цхьацца хӀамаш тӀа белгалдергда. Къуръан чу дарий, хьадис чу дарий, аз дӀа ма аьннадий шоана, из вай корта ба. Значит, вай из Ӏадаташ Къуръанаца дужаш да, суннатаца дужаш да. То есть Къуръано йоах вайга иштта хила, уж Ӏадаташца хила, уж гӀулакхашца хила. ХӀана аьлча, хӀана йоах вай шоана, уж Ӏадаташ мичара денад вай? Или ю уж, мичара доагӀаш адамаш да? Мичара доагӀаш да вай уж? Вай цӀийцараш чура хьадоагӀаш деций вай уж? Хьа а баьхка, цхьа Ӏаьдалца, низаца. Вайга низах хьадайтадий уж? Дайтадац. Вай цӀийца, вай кхара къаман ши-ши, цар цӀийца, цар генаш гӀолла, цар даьшкара хьалеладеш хьадоагӀаш дола гӀулакхаш да уж. ТӀаккха уж цӀийцара хьадоагӀаш дале, из къам мичара денад? Дала кхеллад. Мотт мичара бенаб? Дала кхеллаб. Мичара йоах из Дала кхеллаб? Сенах ховр доказательство? Къуръан да вайна. Кхы дӀахо кӀоарга чудалац вай, вай бусалбачарна вайна Къуръан да, Дала Къуръан чу: «إنا جعلناكم شعوبا وقبائل». Шуга къамаш даьраш тхо да йоах Дала. Уж къамаш тайпах дийкъараш тхо да йоах. Значит, къам фу я? Нохчий, гӀалгӀай, черсий, эрсий, сийлий, къамаш да уж. ТӀаккха уж къамаш хьакхеллар со ва йоах Дала. Значит, гӀалгӀай кхеллар АллахӀ ва, нохчий кхеллар АллахӀ ва, дӀахо мел дола къам кхеллар АллахӀ ва. ГӀалгӀай аьнна хьакхелла, цар бувцаш бола мотт кхеллар, духу Дала Къуръан чу йоах. Шуна тайп-тайпара метташ оаш дувцари, шуна тайп-тайпара бесаш хилари, бесаш яхар эрсий меттала расаш оал вай цох, да, неграш Ӏаьржа ба беций, Ӏарбий, кӀезига баьде ба, вай сийрдал да. Иштта долаш тайп-тайпара хилар, оаха кхелла да тха аяташ, да тха белгалонаш йоах Дала Къуръан чу. Значит, вайна бенна болаш бола мотт Дала кхелла мотт ба, цу меттаца вай леладеш дола Ӏадаташ Дала кхелла да. Значит, Ӏадаташ мичара доагӀаш хул? Дала кхелларгара доагӀаш хул уж. То есть это создание Аллаха, эрсий меттала аьлча. Дала кхелла хӀамаш да уж Ӏадаташ. Даьла ва вайна уж деннар. Значит, Дала денна хӀама леладе дезаш дий вай? Леладе дезаш да вай. Бусалба дале, Дала вайна денна дола хӀама вай леладе дезаш да. Цудухьа е хӀамаш хьадийна де гӀерт вай, довза гӀерт вай. ТӀаккха вай хӀанз хьалхагӀа тахан долаш да цхьадола хӀамаш. ХьалхагӀа чӀоагӀагӀа дар. МуччагӀа вай вӀашагӀкхийтача, моллагӀча метте, сакъерда вӀашагӀкхийте, хьалчагӀа йоагӀача, йодача, иштта хӀама дар, Ӏуйрийна, сайрийна, новкъостий болча вай вӀашагӀкхийтача, вай Ӏадатах хиннад цу мажлисе тхьамада хоржа. Тхьамада хоржар яхар, тхоашта цхьа а хайший, выбораш мичай уж? ВоккхагӀвар тхьамада хоавар яхар. ВоккхагӀвар царна юкъе кхо саг, кхо саг, бӀаь саг хилча, вӀашагӀкхе, воккхагӀвар лерхӀам ба из беш бар. Из воккхачун лерхӀам беш, из эггара мала ваьккхе Ӏохоавеш хиннав. Эггара мала из Ӏохоавича, цох тхьамада оалаш хиннаб. Цул тӀехьагӀа цу мажлисе, цу устол хилда из, иштта цӀагӀа лаьтта Ӏохайша хилда уж, башха бац. Мала вагӀаш вола саг цун пурмаца мара Ӏоховш хиннавац, цун пурмаца мара хьалгӀотташ хиннавац. Цун пурмаца мара цига хӀама Ӏоувтташ хиннаяц, хӀама дӀайоаккхаш хиннаяц. ХӀана? ЛерхӀам ба из беш бар. Из эггара воккхагӀа вий, воккхачун лерхӀам ба беш, цо яхар хьадер да из. Цунгара хьо дӀаараваьнна хьо вагӀа вале, цунгара пурам даьккхе дӀааравоалаш хиннав. ХьалгӀатта вале, цунгара пурам даьккхе хьалгӀотташ хиннав. Кхыдола гӀулакх хьо де вале цига, йистхила воалл, цхьа хӀама дувца воалл, тхьамадигара цу мала вагӀача воккхачун лерхӀам беш, воккхачунгара, тхьамада оал, е цунна цхьа цӀи хургья цунна цига вагӀача. Хьанех, Хьасан, Хьусен, къамаьл де, йистхила де, пурам дий сона, пурам де, але иштта лерхӀам лелабаьб вай. Кхы базар хиннаяц хьона вагӀача цига, бӀаь саг, е ткъо саг, е кхо саг. Шоай-шоайла дӀа а вуд цига, хӀара вагӀаш вар йистхулаш хиннавац. Укхаза мала вагӀаш вола тхьамада вий, цо деш хиннад къамаьл, е цун пурмаца моллагӀа кхы волчо деш хиннад къамаьл, дӀахо мала вар цунна ладувгӀаш хиннад. Из лерхӀам ба, воккхагӀвар лархӀар да из. Из вайна юкъе долаш хиннад, тахан а долаш да из кӀезиг-дукха, но хьалха санна дац. ТӀаккха хьалха воккхагӀбараш мишта лерхӀаш, лерхӀам мишта беш хиннаб аьлча, масала, моллагӀа хьа тайпан, хьа коара а, арара из вале, воккхагӀвар вола а волаш, цхьан саго ший бер хьоасташ хиннадац. Масала, шун дас, тховра моллагӀа хийра саг, е цун кхоачара даь-воша, да хул из, цун да хул шун даь-да. Вихе а волаш, ший бер, ший дезалхо шо да из, хьоасташ хиннавац. ХӀана? Воккхачун хьалхашка эзделац дац оалаш хиннад. ЛерхӀам ца бер санна хиннад из воккхачун. Доккха хӀама деций, ший дезалхо. ЗӀамига бер, масала, мара долаш, цхьан тайпара цӀагӀа нийсдала тарлу. Моттиг нийсъелча, цхьа саг хьачувоалаш хилча, кхалсаг яле, маӀасаг вале, цу маӀасага из бе делла дале, цхьан гӀулакха ший цӀагӀа бе дола йиш ма йий цун, ший дезалхо хул из кхывар. Из сиха бӀарга ца дайташ хьадувцаш хиннад. ХӀана? ЛерхӀам ба из беш бар хьачувоалача сага. Вайна укх моча оагӀорахьа да, эхь да из яхаш, дӀа, ну, эхь яхар, эхь дац из. Цун беш бола лерхӀам ба из, цун хьалхашка хоза дац из яхаш. Иштта хиннад вай къаман. ЧӀоагӀа цу воккхачун лерхӀам беш, чӀоагӀа Даьла дувц вайна из. Цу маӀанца деш хиннад из. ТӀаккха эхь да из, эсала да аьнна хиннадац из. Бер хьалацар эсала хиннадац, бер мара доллар эсала хиннадац. Бер хьастар эсала хиннадац. Просто хиннар фуд, воккхачун хьалхашка хоза дац, эзделац дац, кхыметтел кхалсаго бер Ӏодуллаш хиннад. Нус я, масала, шун веший сесаг я, шун да хьачувоалаш хилча, маьр-да хул цунца. Е даь-да хьачувоалаш хилча, е маьр-воша, воккхагӀвар къаьстта, шун воккхагӀвар воша, юкъера веший сесаг из, масала, хьачувоалаш хилча, е из чу волаш хилча, из бер мара даьлча, цун хьалхашка лелаш хиннабац. ХӀана? ХӀана аьлча царна лерхӀам ца бер лаьрхӀад из вай даьша, вай къаман иштта даьллад из хьалха. ЧӀоагӀа деций тӀаккха? ТӀаккха воккхагӀвар волаш, хӀанз шоана шо да классе хилча, е укхаза хилча, е цу ара хилча, мичча да шо, шоана юкъе воккхагӀвар ва, воккхагӀвар шоана юкъе хилча, укх чу дале, мичча дале, шоана юкъе хилча, шоайла чӀоагӀа къамаьл деш хиннадац. ВаллахӀи, ер вай цхьа мажлис яц. Шо шоайга дагӀаш да, масала. ХӀанз цу гӀишлон площаде да, шо цхьан скамейке да Ӏохайша. Укхаза ба, дехьа ба. Цига воккхагӀвар ӀовоагӀаш латт. МоллагӀа хул, шул воккхагӀа ва из. Фу деш хиннад? Къамаьл соцадеш хиннад кагийча наха. Из Ӏокхоачаш хиннад, хьалгӀовтташ хиннад. Из Ӏо тӀехваллалца ура латташ хиннад, шоашта духьал кхаьчача, де дика ели, де дика, сайре ели, сайре кийча хиннай. Белаш хиннабац из ӀовоагӀача хана. Шоайла къамаьл дувцаш хиннавац, шортта латташ хиннад. Де дика, сайре кийца, цо шоана ловца а даьккха, Ӏоховша, Даьла раьза хилва шоана, аьле, из Ӏо тӀехвоалаш хиннав. Из Ӏо тӀехваьнна кӀезига ваьлча, Ӏоховшаш хиннаб. Цул тӀехьагӀа юха Ӏоховшаш, хӀа, аьнна, бела буллуц а луш, цӀогӀа детта буллуц а луш, из кӀезига дӀагаьна валлалца шортига йистхулаш хиннав. Из санна деш хиннад, цу воккхачун беш бола лерхӀам хиннаб из. ЗӀамагӀчо воккхачунца къамаьл деча хана, йистхулача хана, оаз айеш хиннаяц. ХӀа, вати, хьал, аьнна, къамаьл де воалл из, иштта оаз айя йолаш йистхулаш хиннад. Вати, хьал иштта дар, е вешта дар, ер дар аьнна дӀадувцаш дола хӀама, оаз тоӀаяь дувцаш хиннад. Цунна дӀахоза долаш, цунна юхахетта деза доацаш, но цхьа тӀехьаяьнна, цхьа айя оаз йоацаш. Из санна деш хиннад, лерхӀам ба из беш бар. Вай къаман лерхӀам хиннаб из воккхачун беш бар. ТӀаккха цхьайолча хана воккхагӀвар, зӀамагӀвар цхьана боагӀаш нийслу, ши воша хул уж, воӀ е да хул из, даь-воша хул из, даь-веший воӀ хул из, наьна-веший воӀ хул из, башха ба. ВоккхагӀвар, зӀамагӀвар да вай дувцаш дар. Уж боагӀаш хилча, зӀамагӀчо воккхагӀвар хьалхавоалийташ хиннав. Мича хьалхавоалийташ хиннав? Масала, цхьа нах хьачубовла безаш ба уж. Масала, укхаза хьачудоагӀаш да шо, дий, хӀанз шо укх школа Ӏадатах ухаш да шо, деций? ХьачудоагӀаш латт шо, шиъ-кхоъ цхьана хул шо. Шоайла воккхагӀвар, воккхагӀвар хьалхавалийта веза оаш, хӀана аьлча из да вай Ӏадат, лерхӀам ба оаш из беш бар. Хьона из вовза везац, из хьа гаргара хила везац. Хьона хьайла воккхагӀа ва аьнна хеташ вале из, из хьалхавалийта. ТӀаккха нагахьа санна цига ниӀ хьаелла езаш яле, зӀамагӀвар цу воккхачул дӀахьалха а ваьле, ниӀ хьаеллаш хиннай. ДӀачувоалаш хиннавац. НиӀ хьаелле сабар деш хиннав воккхагӀвар дӀачувоалаш. Цул тӀехьагӀа дӀачувоалаш хиннав зӀамагӀвар. Кхоъ, виъ, пхиъ вале, хьавоагӀаш вар, эггара зӀамагӀвар, дӀавада вале, цу хьалха ниӀ хьаеллаш хиннай, уж берригаш ший-ший аргӀагӀа дӀачубаьнна баьлча, эггара тӀехьагӀа дӀачувоалаш хиннав. ТӀаккха нагахьа санна воккхагӀа, зӀамагӀа бараш хьабоагӀаш хилча, масала, шо хьадоагӀа, хӀанз укхаза хьачудувл шо, укх чура арадувл шо, цига Ӏадаташ Ӏомадеш да шо. Шун укх чу хьачувалар цу Ӏадатаца хила деза, вайнаьха Ӏадатаца. ВоккхагӀвар хьалха, зӀамагӀвар тӀехьа. Чудолхаш дий шо, аравалар иштта хила деза, воккхагӀвар хьалха аравоалаш хила, зӀамагӀвар тӀехьа аравоалаш хила. ХӀанз Ӏоховший шо укхаза? Ӏоховшар иштта хила деза шун. ВоккхагӀбараш хьалхашка багӀа беза. ЗӀамагӀбараш тӀехьа-тӀехьа багӀа беза. ХӀана аьлча, сен Ӏомаду оаш ер, оаш ер леладергдеций. Хоза, укхаза дегӀа а дегӀа, укхаза моттиг дӀа а лаьца, шоашта хало яь, шоай цхьаннахьа кхыча цхьа пайда бе йиш йолаш йола, е даьна новкъостал де, кхоа-карт тӀа тохе йиш йолаш йола ха, е заниматься де, дешараца, е спортзале де йиш йолаш йола ха укхаза йоагӀе, еш хӀама ма йий шо. Ер деза гӀулакх да, маьл болаш да, е хӀама Ӏомадар суннат да пайхамара. ХӀана аьлча, Къуръан чу десса дола хӀама Ӏомадар, суннат чу десса дола хӀама Ӏомадар суннат да, цхьадола хӀама парз да Ӏомаде. Парз дар парз да Ӏомаде, суннат дар суннат да. ТӀаккха из Ӏадаташ Къуръан чу, суннат чу хьадоагӀаш хилча, ераш Ӏомаде шоана суннат да. ТӀаккха ер Ӏомаде шо хьадаьхкад, Ӏомадича даьнна дац. Цудухьа шун укхаза дагӀар иштта хила деза. ТӀадувхар барт, тоже вайнаьха Ӏадатаца хила деза, керта тӀа хӀама туллаш хила деза. Вайнаьха саг массаза хиннав керта тӀа хӀама туллаш. Пайхамара суннат да из, вайнаьха Ӏадат да из. Вайнаьха боккхагӀбараш, кхийнараш керта тӀа кий йоацаш лелаш хиннабац цӀаккха. Фаста тӀатилла аравала бокъо хиннаяц хьалха, хӀанз а боал ара, боккхий нах а боал, тезет а боал, хьоалчагӀа а боал, фаста тӀатилла. Зерате лелаш боал, дийшараш боал. ХӀанзчул воагӀаш шу, 10 шу, хӀаьта а хьалха дацар, боккхий нах а керта тӀатохкаш кийнаш яр, тӀадувхаш безгаш дар, юкъе юкъа доахкаш тӀахкараш дар, тӀаювхаш яха хӀамаш хулар. КӀезиг-дукха тӀаювха царна, сел геттара яхийча, плащаш санна хӀамаш хулар тӀаювхаш, е йиткъе кӀада тийга цхьа абаш хулар тӀаювхаш. Иштта лоаца барзкъа иштта тӀехьа ара бувцар боккхагӀбараш. БоккхагӀбараш малаш ба? 40 шу, 45 шу даьнна, иштта вайнаьха Ӏадатаца лелаш бараш ба, да, Ӏаьдала балха бараш а, светски цхьаннахьа балха бараш а, уж шоай формаца лелар, дӀахо вай къаман юкъе дий, будаш, воагӀаш, уж ба аз бувцаш бараш. Цудухьа керта тӀа хӀама йоацаш шо хилар, уж вайнаьха Ӏадат а, пайхамара суннат а, шаккхе дитад оаш. ХӀана аьлча пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, корта барзкъа цхьаккха лийнна вац, лийнна моттиг яц. Пайхамара асхьабаша керта тӀатилла хӀама йола а йолаш, корта барзкъа цхьаккха лийнна вац. ТӀаккха шо Ӏадат, оаш дӀа арахьа ца леладой, укхаза хьадаьхкача мукъагӀа, оаш из хьадергда, ну, бӀаргадайташ, шоашта так, вайнаьха Ӏадат Ӏомаде волаш ма вий со, ер хьадергда аз, аьнна, пайхамара суннат да из, вайнаьха Ӏадат да из, из хӀама лораде деза оаш. Керта тӀа хӀама туллар а, барзкъа тӀадувхар а, кашамат дӀакъайла хила деза. Кашамат дӀакъайла хила деза. Вайнаьха Ӏадатаца кашамат воккхача сага хьалхашка хьаделаш хиннадац. ЦӀаккха, масала, шо цӀагӀа дагӀа. Саг чукхайка, кашамат дийла араваьлча хьалха, хьалхара зама, цу хана эздий тайпан, эздий саг, эздий маӀа саг кашамат дийла аравалац оалаш хиннад вайчар. Юкъ яьста аравалац, кашамат даьста аравалац. Нагахьа санна иштта аравувлаш вале, лаьна ваьв из оалаш хиннад. Из фу яхар да аьлча, цхьа иштта дий, цӀий дика дац цун яхар санна хӀама да из. То есть, дика эздий тайпан вац из, эздий къонах вац яхар да из. Иштта чӀоагӀа бехк боаккхаш хиннад цу мо хӀаман. Из хӀама оаш лораде деза. Из воккхачун беча лерхӀама юкъе доагӀар да. Из къамарг дӀакъайла хилар а, керта тӀа хӀама тӀа хилар а, хьачудоалача хана воккхагӀвар хьалха волаш, арадоалача хана воккхагӀвар хьалха волаш, Ӏоховшача хана воккхагӀбараш малагӀа болаш, хӀанз иштта Ӏоховшача хана укхаза хьалхашка багӀа беза. Нагахьа санна вай чугара Ӏоховшаре, тӀаккха кхыча метте багӀа безар воккхагӀбараш. ХӀанз иштта классе, хьисапе Ӏомахийшаре, хӀанз воккхагӀбараш хьалхашка багӀа беза. Кхыча тайпара вай Ӏоховшаре, гу баьккха ховшаре, тӀаккха дӀа дехьа сенча багӀа безар уж хьалха, аьтта гӀо мел хул сенча. ТӀаккха воккхагӀвар лархӀаргахьа, кхы а фу чудоагӀар хьалха чӀоагӀа зувш а, леладеш а дар из. Вай автобусаца, газелаца хьалха дукха дӀа-хьа ухар, хӀанз-м дукха болаш бараш а, машинаш йолаш а ба вай. Шу ший машинаца дӀа-хьа вуд саг. Цу хана автобуса воккхагӀвар хьачуваьлча, зӀамагӀа мел вар хьагӀоттар. Берригаш хьагӀовттар. Цул зӀамагӀа мел вараш хьагӀовттар чу. Из шийна аьттув болча цар хьалгӀайтта хӀама кхелташ метте Ӏоховра, шийна аьттув бола. ТӀаккха из Ӏохайча, цу метте ваьгӀар ура латтар, дӀахо бараш а метте жиса йили Ӏоховш. Иштта лерхӀам бора воккхачун хьалха. Из цхьа шу воккхагӀа вий, 10 шу воккхагӀа вий, 100 шу воккхагӀа вий, башх дац. Ну, къаьстта воккхача наха из лерхӀам лелабаьб массаза. Воккха саг хьачуваьлча, цун берригаш хьалгӀовттар, кхийна зӀамсаг хьачуваьлча, кегий бараш хьалгӀовттар, уж кегийча наха йисте, нана яхаш хилча, нана ший воӀ 8 шу даьнна, 7 шу даьнна, 9 шу даьнна, 12 шу даьнна хул из, гӀандат вагӀар вар саг хьалгӀоттавора. ХьалгӀоттаве хьачуяьнна кхалсаг яле, кхалсаг Ӏохайора, зӀамсаг вале, ше хьа а хайе, ше хьалгӀатте, из Ӏохайтар. Цул тӀехьагӀа цо низ бича Ӏоха аьлча, ше укх йистера Ӏоховра, йисте Ӏоховра из кхалсаг. А маӀа сага кхалнах кхы меттара хьалгӀовттар, иштта лерхӀам бар цу хана. Аьлча вай маӀача наха гӀулакх леладора, эздел леладора, Ӏадаташ лорадора, цудухьа кхалнаха а вайна лерхӀам бора. Тахан вай уж дӀадаьхад, цудухьа тахан вай дӀачудаьлча, вайна кхалсаг хьагӀоттац, хьаволчун хьагӀотт, ну, дукхагӀчарна хьагӀоттац, шоай меттера хьабовлац, вай Ӏоховшийта, цудухьа маӀанах урлатташ хул. Ну, кхалсага цхьа оагӀув вай теркал йича, кхалсага цун дегӀаца низ бац аьлла, из оагӀув теркал яь вай из Ӏохайча, гӀалат дац, из мегаш да, из ший никъ болча хӀама да. Ну, вай дувцар из дац, цар оагӀорахьара лерхӀам хила безаш ба маӀанах. ТӀаккха иштта моттигаш хиннай хьалха. ТӀаккха наькъа дӀаболхаш латташ хилча, хӀанз шиъ-кхоъ шу хьавоагӀаш латт. Масала, кхоъ ва шу, цхьа эггара зӀамагӀеи, юкъерии, воккхагӀеи. Кхаь хана чу да шу. Ткъа мишта хьадувла дезаш хиннад шу? Мишта хьадаккха дезаш? ВоккхагӀвар юкъе везаш хиннав. ЗӀамагӀвар шиъ вий, царна дехьа-сехьа воагӀаш хиннав. МалагӀа оагӀора латта везаш хиннав аьлча, юкъера вар эггара воккхагӀчун аьрда латта везаш хиннав, слева. Эггара зӀамагӀвар цун аьттагӀа латта везаш хиннав. ТӀаккха иштта дӀайиллича-м, вай хӀанз Ӏоховшаш долча Ӏадата хьежача-м, юкъера вар аьттагӀа латта везаш санна хул, хӀана аьлча воккхагӀчо моттиг дӀалаьцача, шоллагӀа йола лерхӀаме моттиг цун аьттагӀа йола моттиг, аьттагӀа йола. Ӏоховшача хана иштта ховш болаш, хӀанз вай Ӏоховшаш хилча, воккхагӀвар Ӏохов ва, шоллагӀвар, лерхӀаме вар цун аьтта оагӀорахьа хов вай. А болхача хана, хӀанз вай боккхагӀчар хьадувцачох, цхьаболча яздаьчоа, воккхагӀвар юкъе хилча, шоллагӀвар цун аьтта оагӀорахьа хул, эггара зӀамагӀвар цун аьтта оагӀорахьа хул. Из иштта хӀана да аьлча, эггара хьалха царех дӀакъаста везар. Из товр аьлар, вай дӀатӀадолхаш долаш ниӀ хьайийлла езаш хул. Царех эггара хьалха дӀакъаста, из ниӀ хьайийлла дӀатӀавала везар малагӀа? Цу кхаьннена юкъе эггара зӀамагӀвар ва. Из дӀаваьлча, из цар хьабоагӀаш латташ да, из низам кегалургдоацаш дӀайоах из. Строй кегалургйоацаш. То есть строй кегаялар яхар фуд? Масала, зӀамагӀвар укхаза лаьттача, юкъера вар укхаза лаьттача, воккхагӀвар юкъе лаьттача, из зӀамагӀвар дӀакъаьстача, ер шиъ харцахьа хул, мишта хул? Эггара воккхагӀвар аьрдагӀа нийслу, цул зӀамагӀвар цун аьттагӀа нийслу. Из хӀама кегаденна хул из. Из хургдоацаш, из хургдоацаш уж болхача хана эггара воккхагӀвар ва, тӀаккха шоллагӀвар цун аьрда хул, кхоалагӀвар цун аьтта хул. Кхы а виълагӀвар царна юкъе вале, царел зӀамагӀа волча, из цу массарашта аьрда оагӀорахьа отт. Из дӀакъаьстача, ер шоай ма барра нийса хул, цул тӀехьа ер дӀакъаьстача, шиъ нийса хул. Порядок нийса хул цар. Иштта хила веза, шу хьадоагӀаш иштта хила деза, шу чудолхаш иштта хила деза, шу ишколе дӀадолхаш иштта хила деза. Массанахьа из хӀама леладе деза оаш. Оаш леладой, шоана да ца лургдац из, цул тӀехьа шугара кхыболчар, шун зӀамагӀчар, ишколе, шун классе болчар, шул зӀамагӀчар дӀаэца деза. Оаш дӀадувца деза, дӀахьеха деза Ӏадаташ. Иштта да вайнаьха Ӏадаташ. ТӀаккха шоана эггара хьалха ма аллара, ераш Къуръанаца Ӏодужаш да шоана, ер пайхамара суннаташца хьадоагӀаш да шоана, воккхагӀчун лерхӀам бар. Къаьстта пайхамаро шийга вац лерхӀам беш воацар аьннад. Цудухьа къаьстта воккхагӀвар хьачуваьлча хьа ца гӀаттар, маьждиге хилча, мичча хилча, хьагӀатта везаш ва. Ала маьждиг дера, пайхамара хьа ма гӀатта аьннадац цхьан метте. Пайхамара фу аьннад, Ӏибадата дӀабагӀаб пайхамара асхьабаш Рим мехка, Византия яхаш. Истори Ӏомаяь я оаш, хӀанз египетский цхьа царствони цигахьа багӀа хиннад. ТӀаккха цига мишта хиннад? Паччахь ваха. Цунна гу нах, е гу баьккха, е шин мугӀара нах багӀа. ТӀаккха из паччахь хьалгӀаттача уж берригаш хьаотташ хиннаб. Паччахь Ӏоховша аьлча мара, паччахь Ӏохайча, Ӏоховшаш хиннабац, цо Ӏоховша ца аьлча. Паччахь хьачуваьлча хиннаб уж берригаш хьаотташ хиннаб. Цар а саг хьа ца гӀаттача, е цунна таӀазар деш хиннаб, е из вувш хиннав. ХӀана аьлча паччахьа лерхӀам ца бер, хьалха иштта ма хиннадий из. Цар уж король болча. Из хӀама асхьабашта бӀаргадайча, асхьабашта из хӀама оаха де мегаций хьона аьннад. Цул совгӀа, цул совгӀа, цхьан метте уж багӀача, сужуде. Кино чу шоана дайна хургма дий, уж кераста нах шоай паччахьа хьалхашка сужуде, Ӏалийка сужуде яхар, кланяться ду цар, кланяться ду цар. А иштта хьал база бар уж цхьаккха дина боацаш бола наха, цар бараш кланяться деш, из сужуде, оаха хьона де мегаций из сужуд аьннад асхьабаша пайхамарга, пайхамара мегац аьннад, де йиш яц аьннад. Нагахьа санна цхьан саго кхыча сага из сужуд де йиш яларе, из кланяться де, поклон де йиш яларе, аьннад, аз исташка кӀаддар, то есть сесага кӀаддар, аз хьай мара сужуд де аьнна, хьона бехке ва мара, аз чӀоагӀа бехке ва сесага мара. Кхы цхьан сага аргдацар аз, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из да пайхамара аьннар. Из хӀама ма леладе аьннад цо. Но лерхӀам ма бе аьннадац цо. ХӀана аьлча пайхамара сахьат Мадинатера асхьабий тхьамада хиннав, хӀанз вай тайпан воккхагӀа ва, масала, йовлой воккхагӀа, цхьорой воккхагӀа, оздой воккхагӀа хул, цхьабархой воккхагӀа ва. Из санна цар воккхагӀа хиннав из, воагӀача хана пайхамара аьннад: «قوموا لسيدكم», хьагӀовтта аьннад, шун аьла ма вий из воагӀар, аьла яхар шун тхьамада ма вий, шун воккхагӀвар ма вий из воагӀар. Вудеш да я. То есть пайхамара из лерхӀам бе Ӏомабаьб асхьабаш. Царна ца ховча хана Ӏомабаьб. Царна из де дезий ца ховча хана дӀахьийхад. ДӀахо, шо обязаны да цу паччахьа хьагӀетташ санна, из болх бе, из болх бе йиш яц аьнна, обязаны да яхаш. Ну, эзделаца хьагӀатта веза, лерхӀам бе беза. Хьо маьждиге чу хьай чу ийна, хьо Даьла хьехаш вагӀа, Къуръан дешаш вагӀа, салот дешаш, дохкаш вагӀа, хьай цхьа Ӏибадат деш вагӀа, Ӏочувийрза. Хьога саго хьатӀавена, яй, хьо сона хӀана хьагӀаттац хьога оале, из бехке ва, хьога ала йиш яц саго. Ну, хьахайна вагӀа маьждиге чу, иштта дӀа а хьежаш, да, хьачувоагӀа воккхагӀвар. Хьо воккхагӀвар. Хьо цунна бӀарахьежаш вагӀаш ва, салот дохаш вагӀаш ва, е сулхьаш кхесташ вагӀаш ва, бӀарахьежаш вагӀаш ва, из хьона йистедаьнна ӀотӀехвоал, хьо цунна дӀабӀарахьежаш, е хьал ца гӀотташ вагӀа. Из сий доацаш мо гӀулакх да, из чӀоагӀа ийрча гӀулакх да. Хьо маьждиге иштта бӀарахьежаш хьо вагӀаш вале, хьо хьалгӀатта везаш ва. Ну, нагахьа санна хьо Ӏочувийрза, хьай Даьла хьоахавеш вагӀаш вале, саг хьачу мала воалача хана мала ва хьо из аьнна, дӀахьежаш, цунна хьалгӀетташ, Ӏохувш, из декхарийла вац хьо. Хьай Ӏочутаьий, хьай Даьла хьоахавеш вагӀа. Ну, хьо дӀа-хьа хьежаш хьо вагӀаш вале, аз дукхагӀбараш иштта ма баха, къаьстта кегий нах баха, массанахьа хьачу мала воалачунна бӀарахьежаш, Ӏохьежаш, хьалхьежаш, цигача дехьа-сехьа фу де хьежаш багӀаш хул. Иштта хьо вагӀаш вале, маьждиге чу хила хьо, мичча хила хьо, хьо хьалгӀатта везаш ва, хьо лерхӀам бе безаш ва. ТӀаккха Ӏохайна вагӀача хана, масала, лаьтта воккхачун Ӏохайна вагӀача хана хьалхашка гора вагӀа веза ламаза санна. Гора вагӀа веза. ГӀандат вагӀача хана воккхачун хьалхашка, цхьа иштта дий, иштта дӀа а вийрза, иштта вагӀа йиш яц. Иштта вагӀа, боккхача, баржа баьгӀа хьона хьалхашка. Хьа да хул из, даь-воша хул из, мала. Иштта вагӀа йиш яц хьа цун хьалхашка. Кугат баьккха вагӀа йиш яц хьа. Иштта Ӏохайна вагӀа веза. Кугаш дӀай-хьай хийта йиш яц царна хьалхашка. Из деррига эзделаца дац, лерхӀамца дац. Из хӀамаш цу дӀахо а вожи, дӀахазарий шоана, Ӏомадарий оаш цу тӀа, леладе хьажа деза шо. Цхьан дийнахьа Ӏомадац из, но хӀара дийнахьа хьадага дувхаш, шоашка аьннар, дӀадоаккхаш, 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 оаш из дӀабаьккхача, шох эздий долаш, денал долаш, яхь йолаш, Далла дезаш, пайхамара дезаш дика бусалба нах хьахул. ХӀана аьлча Дала йоах, гӀалгӀай кхеллар со ва, нохчий кхеллар со ва, хьо хьай гӀалгӀа хила гӀертий, сона дукха веза хьо, йоах Дала. ХӀана аьлча са аят дӀаалор дер, са белгало яалор. Нагахьа санна гӀалгӀачун гӀалгӀа хила ца лой, нохчочун нохчо хила ца лой, черсечун черсе хила ца лой, АллахӀа йоах, из сона хам ца беш, хоастам ца беш ва, йоах. Аз цунна даь дика аз цунгара хьадоаккхаргда, йоах Дала. ХӀана аьлча са ниӀмата керастал деш ва из, йоах. НиӀмат малав да, хьо, товр вай аят доаладу Къуръан чу. Хьо къам, гӀалгӀай, шо кхеллар со ва, мелхий кхеллар со ва, аьккхий кхеллар ва, нохчий. ЦӀи мел йоаккхаргйолаш дола къам дале, тайпа дале, со ва из, йоах Дала. Аз даьд из, ши-ши хинна дац из. Паччахьо даь хӀама дац из, ши-ши хьахинна хӀама дац из, йоах. Шо мел мала хьахинна дац, йоах, со ва шо кхеллараш, иштта шо хьадаьраш со ва. Значит, хьо хьай Даьла хьаваьча тайпара хила веза, йоах. Вай дай цудухьа сутара хиннад, духар лорадеш хиннад, мотт лорабеш хиннад, кхы мел дола Ӏадат лорадеш хиннад. Цудухьа вӀашагӀбелла бий ер болх, Веза хинна волча АллахӀа ер Ӏомаде, ер довза, и эггара керттера леладе. ДӀахазарий шо, леладе. Шо шоай керда даха, бехк ма баха. Масала, шоана юкъе берригаш цхьатарра бац. Ер хӀама массане запомнить дергдац. Запомнить даьчар массане леладергдац. Но хӀаьта дӀа-хьа аьлча шоашта мегаш боаргбар вий, хӀана аьлча новкъа доацачунга дӀаала, хьажал, иштта де йиш яц, йоах, вай Ӏадата дац ер, вай эзделца дац хьона ер. Иштта вагӀа йиш яц, иштта латта йиш яц. Масала, воккхачун хьалхашка мишта латта веза? Ӏоеттача воккхачо хьатӀавеха, масала, моллагӀчо, масала, хавашо хьатӀавеха, хьаччо хоза догӀажи. ХьатӀавийша, иштта хьатӀавена, аьнна, иштта Ӏоотта йиш йий хьа, корта хьалъайбеш, йиш яц. Киса кулгаш дехка, Ӏоотта йиш йий, йиш яц. Хачи киса дохкар геттара ийрча лоархӀ. Иштта кулг дӀабахийта, иштта Ӏоотта йиш йий, йиш яц. ХьатӀавена, иштта Ӏоотта веза, е кулгаш иштта хьалаца деза, е иштта Ӏоотта веза. ЛадувгӀа деза. ТӀаккха хьога лувча хана, лувш хулий, да, даь-да, даь-воша, или моллагӀа вола воккхагӀвар, Ӏа цхьа харц хӀама дича, цхьа во хӀама дича, хьо воаллаш волча, хьога лийиш волча, хьа гаргара саг, наьна-воша хул хьа. Лувча хана дӀа-хьа хьежа йиш яц иштта, вела йиш яц, ладувгӀаш, геттара хьайна бехке хеташ, геттара эхь хеташ, иштта ӀотӀа а латта веза. ДӀахо хьона цо хьехар деча хана, цу хана, цунна иштта бӀаргача дӀачу ца хьежаш. Цунна хьалхашка, е цунна накха бӀарахьежа веза, е хьалхашка Ӏохьежа латта веза. Кулгаш иштта хьалувцар хоза лоархӀаш да. Хьа ца вувце, иштта латта веза, е тӀехьашка лоацал тӀа а жи, киса дохка йиш яц, е царца, масала, телефон хӀама ловзаеш латта йиш яц. Хулий цаш телефон бе, е ла, этта воккхача хана иштта, иштта латта, из хьона хьехар деш вола, из де йиш яц. Из деррига вай Ӏадатаца дац, вай гӀулакхаца дац, хозача гӀулакхаца дац, лерхӀам бера дац. Дика дарий шо? الحمد لله رب العالمين. Дера ясал, дера ясал. Дера ясал, шоана хьайца, сарахьта. Хьайца, хьайца. Дукха хӀама да, бежна хац, вахча. Цхьа хӀама хьоадаьдар аз вай иштта, хайюр латти бахьат. ЧӀоагӀа цхьа лерхӀаме хетар сона дош. Ахьо, вера, цхьа хӀета, кегийча наха къаьстта сона чӀоагӀа дика хӀама, цхьа лерхӀаме хетар дош. Из фуд аьлча, из тӀехьа даьржад из. Кегийча наха, зӀамига вале, воккха вале, тахан 15 ваьнна из вале, ший даь хана саг бӀаргавайча, салам далуш, хӀама даьржад вайна. ТӀаккха Ӏа, хьо из вож, хьо аьлча, хӀанз тахан наха бехкаш даха цхьа из далча, тхьовра хьалха хӀама чӀоагӀа бехк боаккхаргбар. Из аьлча а, салам далар суннат да, юхадерзар парз да, салам тела аьнна дерг яр ма дий вай дийца, иштта хӀама. ТӀаккха цига иштта цхьа хӀама ма да, тахан салам далар цхьа хьакхашта вола санна хул из, воккхача сага цхьа хьакхашта вола санна. Из салам дала моттигаш дукха ма йий вайца кегийча наха, цун нийсархой ба, из цу дийнахьа салам лой, цун маьл хургболаш, из дала моттигаш йоттий. Цига деза хьал воккха из вале, цига Ӏа эдига сий дикийцача, цунна хоза хет из, Ӏа салам делча, цунна кӀезига цунна, цун дега цхьа иштта хийттача, тӀаккха бусалба саг ма йий из, бусалба сага цхьа из хӀама хетаргдоацаш, цунах лаьца кӀезига Ӏа иштта хьоадале, цунах лаьца фуд аьлча, Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше салам телаш хиннад берашта. А цо хьаяхар, из хьакхийттар тахан вай харцахьа кхийтта да из, вайна хет, наоборот, бераша боккхагӀчарга салам тела дезаш санна. А, Пайхамара телаш хиннад берашка салам. Из фу яхар да аьлча, акхар шоашта лой. Нулевой классе дагӀаш хилда уж. 4 шу даьнна хилда уж, берашка салам тела йиш яхар да из. Иштта вай боккхагӀчар, укх зӀамагӀа болча, вай дезал хила йиш йолча, салам дала йиш яхар да из. Акхар вайга боккхагӀчарга тела яхар дац салам. БоккхагӀчарга, зӀамагӀчарга тела йиш яхар да из. Нийсса кӀалт доаккхаш, ну, хӀама да вай тахан кегий дин тӀа, вай Ӏадата тӀа, нийсса вай юха. Ай, Пайхамара из ма тинг даьр тинг, Пайхамара цу хана 60 шу даьнна хиннав. 55 шу даьнна хиннав, 62 шу даьнна хиннав, цо салам, воккхагӀчунна зӀамагӀчунга салам далар харц доацилга, из дика долга, Пайхамара из болх хьабаьб. Нагахьа санна воккхагӀчо акхарга салам лой, къаьна кӀай мажалаш воккха саг, цо салам далча, цу воккхача сага вай бехк баккха йиш яц, ай, зӀамига берага салам хӀана далар Ӏа, Пайхамара из денна да цо. Но зӀамагӀчо, зӀамига берас, воккхагӀчунга салам лой, цунна бехк баккха йиш я, хӀана аьлча Пайхамара аьннад, зӀамига берага, воккхача сагага салам тела яхар. Из санна цхьа хьадис дац, хьадис, цхьа моттиг яц. Просто акхар, ну, бераш, бераш да, акхар кегий да, хӀама чӀоагӀа хов из, вай декхар да акхар дӀахьеха, цудухьа вай болх лелабой. А, акхар шоашта лой, зӀамига долаш дола берага салам дала йиш я. Харц дац акхар далча. Бехк баккха ба из. Нийсса берага, зӀамигачунга Ӏа санна дала салам аьнна. Пайхамара ший зӀамагӀа, зӀамига бола берашка тела. Вай акхарга салам дала йиш я, харц дац вай дала. Но акхарна вайга салам тела аьнна дац хьалха. Акхар вайга лерхӀ, вайна лерхӀам бе беза хӀанз вай Ӏадийца, Къуръан аят дале, хьадис дале, вай вайна Ӏадаташ дале, лерхӀам ба, фу де дезаш ба ераш, де дика хилва шун, сай дика хилва шун, маьрша доагӀалда шо, дикача наькъа хилда шо, маьрша волда шо, из хоза дош ала дезаш ба, из хоза дош Дала Къуръан чу, Пайхамара ший хьадиса чу, сахьихь цу шинна метте: «كلمة طيبة صدقة», оаш оалаш долаш дола хоза дош, цхьа иштта наха мегаргдолаш дола дош, садакъат маьл болаш да шоана, аьнна, садакъат, сагӀийна маьл болаш да шоана, аьнна. СагӀа долча санна дӀаяздеш да шоана. Бийса декъала хилва хьо оале, дикача наькъа хилва хьо оале, маьрша воагӀалва хьо оале, фу хьал да хьога, могаш вий хьо, хьа даьга фу хьал да, да, нана могаш бий Ӏа аьлча, царга салам-моаршал ала Ӏа аьлча, из мел дола къамаьл, дӀаяздеш дий из малейкаша, дӀаяздеш да, ши малейк ма дий вайца, дӀаяздеш да. МалагӀчо язду из? Дика хӀама яздечо язду из. Фу да аьнна язду цо? Садакъат да, сагӀа денна маьл аьнна язду цо. А сагӀийна маьл эггара кӀезигагӀа бар 10 ба, 300, 700 хьасовбала йиш йолаш ба из. 700 раз сагӀийна маьл совгӀа. Цудухьа хьа нигатага хьежжа из дешаш, из массо маьл болаш дӀаязде йиш йолаш да, минимум 10 маьл дӀаязде вон хӀара дешаш. Цудухьа из иштта да из, салам акхарга яхар царга хьалтела. Вайга йоах, акхарга Ӏа тела мегаргда, суннат да Пайхамара. Суннат да, парз дац вайна из акхарга тела, суннат да. А акхарна суннат да аьнна дац вайга хьатела. Акхарна суннат да шоайла зӀамагӀчарга тела. Царна суннат да шоайла зӀамагӀчарга тела. Иштта да, суннат дар из да, Пайхамара хьадиса чу хьадоагӀар из да, Пайхамара хьийхар из да. Вай кегий дин хьанийсдергда, Дала аьннадале. Алхьамдулиллахь, дар, шоца хоза хьоадар аз, вай гӀалгӀай Дала хьакхелла да. ГӀалгӀай, нохчий, маьлхий, дерригаш, как раз акхарна юкъе доагӀаш хӀама да из, интернете каст-каста зуваз акха уххан хана болчарца къувсаш. ГӀалгӀа ва хьо или бусалба ва хьо? Бусалба ва хьо или гӀалгӀа ва хьо? Ай, гӀалгӀа ва со, бусалба. А хьо гӀалгӀа мишта хул? Бусалба мег хила йиш йолаш вац, къаман мел долаш хӀама юхататта деза. ГӀалгӀай къаман доагӀаш дола хӀама вообще хьоаде йиш йолаш дац, каст-каста акхар хана къувсамаш хул из. А белгалдаьккхадар аз, ну, хӀаьта мишта къоастаде йиш йолаш да из, хӀанз ответ мишта дала деза, гӀалгӀа ва хьо или бусалба ва хьо аьлча, валде. Из Ӏовдал вопрос да из, ну, хӀаьта акхар. Деррига фу да хой, истори дийца, лерхӀам бий, вай кегийчар дӀабаьннаб, то есть кегий бараш гулбеннаб, серьёзно дола хӀамаш дий, чӀоагӀа деза дола хӀамаш уж дувц. Шоаш ца ховш. Бусалба ва, гӀалгӀа ва, Дала йоах цу Къуръан чу, Къуръан деша деза цу сага. Просто цунга ала деза Къуръан деша хьайна. Нагахьа санна ма дин долаш, а сона Къуръан деша, Къуръан деша хьайна ца хой, тӀаккха хьайна ца ховш ца вуьйцуш Ӏе веза из. Дала Къуръан чу ма аллара, хьо хӀама ховш веце, хьо ӀотӀаӀе веза йоах, ховчарга дӀахатта йоах, ховчарга дӀахатта. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Ца ховчарга мел вар, ховчарга дӀахетта деза йоах. Дала Къуръан чу, гӀалгӀай, нохчий баш-баш мел долаш дола къамаш кхеллар сов, тайпаш дар сов йоах, метташ кхеллар сов йоах, баш-баш бесаш дар сов йоах. ТӀаккха со гӀалгӀа вац яхар мишта йоах? Дала аз кхеллаб аьлча, со вац Ӏамал ваха да? Мел бусалба. ГӀалгӀа вац, нохчий вац, Ӏамал ва бусалба. Бусалба яхар-м къаман чу, бусалба яхар хьа динца дувзаденна куц да. Масала, е дин хьатӀаийца воацар бусалба вац, кераста ва. Масала, христианство хьатӀаийцар насара ва, там жугтий дин хьаийцар яхӀуди ва, там Буддаин гӀулакх дераш уж буддисташ ба, ислам хьатӀаийцар бусалба саг ва. Куц да из, куц да из. Цул тӀехьагӀа бусалба дин чура аравала из куц дӀадоал цох. ТӀа мел хул из? Нагахьа санна из къаман саг лархӀа йиш яц, къаман цхьа хӀама дац дӀадаккха йиш йолаш. Цхьа хӀама дӀадаккха бокъо яц вай, вай дӀа мел даьккха долаш дола хӀама къематдийнахьа хӀана дӀадаьккхар аьнна хоаттаргдолаш да. Ну, вай хьатӀаийца хьарам хӀамаш дӀадаха деза. Масала, саг куд дер хьарам дар, дӀадаьккха да вай. Масала, къаракъ малар хьарам дар, вай даьша цхьан хана лела хьакъ яар, леладаьд шоай дин доацача хана, хьадувцачох. ДӀадаьккха да вай. Из санна динца дужаш доацаш, дино хьарам даь хӀама вай дӀадаккха деза, динца долаш дола хӀама Ӏа дӀадоаккхе, Къуръана духьал ва, Пайхамара сунната духьал ва. Пайхамара цхьан метте аьнна моттиг яц из дӀадаккха. Пайхамара из Ӏарбий, Ӏарбий боацачул базагӀа ба аьннад. Ӏарбий, хӀана аьлча Ӏарбий Пайхамара къам да, Ӏарбий Къуръана къам да, уж базагӀа ба аьннад. Амма бакъда аьннад Пайхамара, Ӏарбий декъаза бабба, тхо Ӏарбий хилара тхо дезагӀа да аьнна наха цар курал йой, лакхабой. Из ма делаш аьннад цар. Вожаш мел болчар аӀжамаш оал, аӀжамаш яхар Ӏарбий мел боацараш ба уж. Даьла Элчано ше уж Ӏарбий бекъар а, тайпаш декъар а, Абу-Бакр тайпа довзаргахьа эггара чӀоагӀа кхетам болаш ва шоана тайпа довза вола саг, цунга хатталуш оалаш, тайпа довзар а суннат да, къам довзар суннат да, ший къама саг хила гӀертар важиб да. ХӀана аьлча кхы мел хургва? ГӀалгӀайчоа эрсий хила везача, француз хила из воале, цыган хила воале, Ӏарбий хила воале, цох хургвац, хьайна къам да из. Дала хьо гӀалгӀа волаш хьакхеллача, вирах говр хургий, хургьяц, устагӀа етт хургбий, хургбац. Из санна нохчийчох эрсий хургвац, эрсийчох гӀалгӀа хургвац, цхьаннех кхывар хургвац, Дала хьаваьв из иштта. Етт а, газа а, устагӀа, говр хьаеш санна, хӀара къаман наха къамаш долаш хьакхеллад, ший къамах из ца хуле цхьаккха воацаш ва из. Цох е бусалба саг хургвац лакха. ХӀана аьлча, уж Къуръана тӀара дӀаваьнна саг ва из, уж Пайхамара суннат тӀара дӀаваьнна саг ва из, Къуръана тӀара дӀаваьнна саг ва из, дизза. Цунца Ӏамал ца еш. То есть, какая часть Къуръана уж цо инкарло ю? Къам дезац цо йоахий, Дала деза йоах. Мотт безац йоахий, Дала беза йоах. Значит, Далла духьал ва из. В этом отношении кхыча вац из духьал. Масала, ламаз, кхыдар къоабалду цо. Но укхаза духьал ва из. Значит, в каком-то цхьацца йолча пункташ Къуръана установить даь, Дала Къуръана чу установить даь йола пункташ духьал ва из. Дала хила деза йоах, укхо дезац йоах. Дала де деза йоах, укхо де дезац йоах. Мишта хул из? Из шоаш ца ховш, мел дола тешна. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Сона дӀаваха пурам дий тӀаккха? اللهم صل على محمد.